Dèní rø du we mòngkà taq Galili mòngkèní svmaré rìí Yesu svng dvzø mò we dang tá lúnshì we íe. Luka dvbù shv̀ng mòngkà 8 tut 1 ciq kèní 3 ciq vdòng taq chutchv́ng we tvrà nvng cing nø mvshǿrrì taq svmaré rì nø vchak mvdø̀ng shvràrì dang taq vbá we svng yv́ng lúnshì we íe. Kàgvp anglí taq Moshi svng shøqlv́m dvzø mò we cì svra mè ní gǿ í gø we cv̀mré gǿ svng yv́ng dvshá zàò nøt rvt Paro koqkv́m angcè kaq svng we cv̀mré gǿ svng zíò nø dvkúm dvzá ròe. Vrá nø dvgá svmaré rì í we Judit, Susana, Ruta maq gø wedø vsvng chutchv́ng we bv̀nlì tvrà rì taq dvzaqshì yà ngì we mvshǿrrì mòngkà taq yv́ng lúnshì we gø íe. Kàgvp anglí pvt taq gø Yesu Kristuò mvr ngúng shvwi rì svng svmaré mè Veronikaí shøqaò we Kàngpè Yesu kaq svng dvki vrè shvnip shvnar mvwàlv́m angchø̀m pè Pilat svng dvkv́m yà ngà we Pilat angchø̀m mè dø í we mvshǿrrì yv́ng lúnshì we íe. Mòngkà taq yv́ng lúnshì we svmaré rì nø chutchv́ng we bv̀nlì tvrà rì nvng Kàngpè Yesuò wurgáng tvrà rì taq høqshaq dvzømshì we svmaré rì í we dang mòngkà taq yv́ng lúnshì we íe. Kàngpè Yesu shì yv́ng kèní zun bǿì we svng nv̀mlat yv̀ng yà ngà we gø svmaré mè Magdalama nì í we svng yv́ng lúnshìe. Wedøní Yesu Kristuò dvzv́rrì kaq svng dvzøm dvzi we svmaré rì dang gø Dvzv́r lègá 1 tut 14 ciq, 1 Korintu mòngkà tutrì taq gø yv́ng lúnshì we íe. Mòngkà taq shvnøng we gǿ vrv̀m vdv̀m Gvray yv́ng kèní mòngzv̀r we jeju laq tuq daq.